Алай вахтунда лезги чӀалалди кьве вацра садра Кард ва Самур журналар акъатзава. Гьар са журнал са алем я. Жуван диде чӀалал акъатзавай журналар подписка авун - им лезги чӀал квахь тавуник кутазвай чӀехи пай я. Цуьк рагъ, яд тахьайла кьурада. ЧӀални гьакӀ я: ам хуьдай, рахадай ксар тахьайла, квахьда. Чна квез ихьтин журналар гуда, и журналар куьн паталди, гьар са лезги паталди, чи кьегьал рухвайри, Москвада, маса шегьерра яшамиш жезвайбуру чпин патай пул гана, квез подписка авунвайди я, квез икӀ пагьу паталди. Чна идалай виликни Мегьарамдхуьруьн районда, Сулейман-Стальский районда, Дагъустан районда, Ахцегьа, чи вири лезги районриз мектебриз физ, гьана квез хьиз ахъайнавайди я. Гьа квелай куьнени квел чӀугвазвай зегьмет квадармир. Квадармир? Квез журнал бегенмиш хьана, мад гъваш. 2022 лагьай йисуз чи кьегьал рухвайри подписка авур журналар чна Ахцегьин сад ва кьвед лагьай нумрайрин, Мегьарамдхуьруьн сад лагьай нумрадин мектебра, Къурушрин, Муьгъвергенрин, Кркарин, Хъуьрелрин, Чепелрин, Кара-Куьредин, Гилийрин, Агъа СтӀалрин, Шихидхуьруьн, Эминхуьруьн мектебра кӀелзавай аялриз, Дербентдин педучилищеда чирвал къачузвай студентриз ва чи халкьдин уьмуьрда кьиле фейи са бязи мярекатриз кӀватӀ хьайи агьалийриз пайна. 2022 лагьай йис журналдин редакция паталди кьетӀенди хьана. А кьетӀенвал адакай ибарат я хьи, хайи халкьдин гележегдихъ рикӀ кузвай рухвайри подпискадиз куьмек гана. Им гьар са кас паталди, гьар са кӀелчи паталди ва редакция паталди шадвални куьмек я. Хуьруьн кьиле са верч ава, вичре тӀунуз чна кицӀиз гана, кицӀи чаз амп гана. Играми ватанэгьлияр, за рикӀел гъил эцигна квез чи журналар подписка авунай мад сеферда сагърай лугьузва. Умудлу я, 2023 лагьай йисузни чи лезги чӀал хуьн паталди акъатзавай и иер журналар куьне подписка ийидайдахъ. Журналар гайида, чи классдин вирида гьикӀ лагьанатӀа адатӀ лагь кван?